Stontyux chika va'a ntisaa ntituve, nti tsi kue na ka'an sa'an ñuu savi tono. Tsini kivi chi tatsavi Stontyux ña tono yo ntachiko tuku kuntakani tuku iin tu'un lu tono ña tu'un Stontyux. Tono nti soni tiempo ta kuntakani tu'un lu yo ra. Tono ña ntakani kua tono tu'un yo ra. Suu sa'a ña tono kue religión vi tono. Ña ntaa kua nuu ñivi yo ra kua'a nchu'a religión yee cha. Takua takua saa ta iin ta iin kue na nakacho cha. Su tsa ña kuu tono tu'un lu ña kuni ntakani tono. Ña tsini kivi chi ra ta ntakani kue tu'un lu yo ra ka'an yo tono. Nixi ka'an mee tu'un Stontyux kue ka'an yo a. Su a sna kue kua yo so sna inka kua yo so sna inka kua yo a. Kua ño kua ntaxe ka kua su ña kavi. Tono tatu na kuntaa katsi ino tono kue tu'un lu yo cha. Ña kua'a kue tono kue ta'an lo na iin titsi kua tu yo nakacho cha. Tau kue kuntaa ino tsi na ra ña. Kachi o tsi na saa ña nuu nka yo kua ntaxe ka kachi na. Cha mee ra ña kuntaa ini yu ku ña. Koo iin kua yo ku ña ntaa. Tono na ka'an tsa takua takua. Koo iin kua ku ña ntaa. Ña kuntaa ini mee kuu mi tu'un Stontyux ya ka'an tsa, mitu'un mee ya kuu ya ntaa, mitu'un mee ya kuu Stontyux ya ntaa, mitu'un mee ya kuu ya kuu sa'a nuna ino kuu sa'a nuna ana ko kuu sa'a ya kuntaa ino. Nchi kuu ña ntaa, cha mitu'un mee ya kuu ya tsiniñu kutaka saan sana tsaa kuna ña ntaa yo. Cha nixi kuna nakacho. Ña kuna ña vari tsa ña yee iin libro ña nani Biblia. Yo'o ka ncha ntii tu'un yo. Cha ntisaa ntitu kue yo kue na kachi ña tsinu ino Stontyux. Cha ña kuni kachi tsini vichi kua tsinu ino Biblia. Saan sana kuu kacho ña tsinu ino Stontyux. Cha ra tu na kacho saan tsinu ini yu Stontyux. Se'e Stontyux ku nakacho. Cha koo chiko Biblia. Ña ka ra iin tu'un ntavi vari tatu tsinu ino Stontyux ra. Tsiniñu tsinu ino tu'un ka'an Biblia vari ñaka kuu tu'un mee ya. Tono ta kavo Biblia ra. Ña tsiniñu kutuni ino ku ña mee Stontyux kuu ya ka'an nuu ko. Ñaka kuu iin tu'un ntaa. Cha tsa ña kua tono tsini kivi chi ra. Ntakani tu'un lu yo. Tono nti iin tiempo lu ta una ta una kii ra kuni yu ntakani tu'un yo nuu ntisaa ntitu kue. Tono kue ta'an kue na ka'an sa'an ñuu savi. Cha ña ntaa kua tono yee kue yo ra yee tuku ta'an lo ra va'a kutuni ini tuku na. Tono na kavi na ra va'a kutuni na tatsavi Stontyux. Cha yee tuku kue ta'an lo ra kavi na ta kue kuntaa tuku ini na. Vari ña ntaa kua yee tu'un yo ra nchichi lu kaa tuku i sana kutuni ino ña. Cha Stontyux na chinchee yo tono kuu kuntaa ino nchi kuu ña kuni Stontyux ka'an ya nuu ko nakacho. Cha ño kua kusii ini mee cha tiin iin tiempo lu yo tono kivi tsini vichi nakacho. Cha ña tiin tiempo lu yo ra kuntakani xoo tu'un lu yo. Cha kuntakani nixi kai. Cha kuntakani tuku nixi kunia kachia nakacho vari yee tu'un yo ra kaa ncha i cha te kue kutuni ino nchi kunia kachia. Cha ña xina ñu'u tono vichi ña nkitsaa ntakani tu'un yo. Cha kuni yu tono ntakua tatsavi. Ntisaa ntitu kue ta'an kue na tono na kivi nchee tono tu'un lu yo. Tatsavi kue ni, tatsavi kue ni ña iin kue ni nchee ni cha tatsavi tu kue ni kue nti tsi kue na un kivi kunchee tuku. Ño ra kue sa'a ña tokua ntaa kunchee ka'nu ni vi yo. Ño ra kue sa'a ña tokua ña kuni na tono nchivi nakacho tono. Ño ra sa'a ña vari ni kuntaa ini yu ña. Stontyux ya ka'an tsa'a Stontyux ya. Ya nsa'a iin testamento ku na nta'a ko ño kuu ta'vi. Kua chancha ra ka'an toko tsini so'o ko ka'an kue ta kachi na. Kue na to'o ka ri ña titsi tu'un to'o ka vatsi tono tu'un sa'an, tu'un sa'an chila nakacho. Ika vatsi tu'un ña kachi na ku testamento ka. Cha ra tu na kutuni no sa'an ko. Cha ña kuu iin tu'un ña stakoo na nchi kuu ña kuni na stakoo na nuu kue se'e na. Cha tsa ña kua tono Stontyux ko ra yee ya. Intu ya nuu trono ya vichu ni. Nchee katsi ya nchi ku ña saa. Cha stakoo ya testamento yo nuu. Cha nuu testamento yo ka'an nchi ta'vi ku ña ntuta'an. Cha tono ka'an yu tu'un yo choso tava na kutuni no nakacho. Tono kikuu menti payu ra. Ya ra iin testamento. Nchi ku ña ni kuni ra stakoo ra nuu kue se'e ra. Ñaka kuu testamento. Cha saa ni kikuu tu'un yo ña ka'an nuu libro yo ra inka Antiguo Testamento tsi Nuevo Testamento. Inka tu'un yata, cha inka tu'un tsaa, kacho sa. Cha nuu nti ntuu tu'un yo inka nchi ku ta'vi ntuta'an. Tatu na kutuni no. Cha tsa ña kua tono ña tsini kivi chi ra. Ntakua tsa visto njus ntisaa ntitu kue ta'an kue na un ku kunchee yo. Cha sani tu kavu tu kueta kuena stucha tuku tu'un yo. Ña kacho sa compartir na tu'un yo. Stucha na tu'un yo kua'a tuku inka chio sa tuku nu inka kueta. Ta tsa'vi kueni ra Stonjus kuya kunta kua'a, kunta cha'vi kueni inki. Nzini yu nixi tsio kua kunta cha'vi Stonjus kueni, te kunta cha'vi ya kueni tsa ña sa'a kueni ña mani yo, ña nducha tu'un yo ra kue'i tsai nu inka kueta. Cha ño ku ña kusini, cha nu va'a kusini na cho vari. Nu ñayivi yo ra ye kua meso kue ña va'a. Cha kua'a kue nivi ra stucha na. Cha te su ña va'a vi tono ña sa'a kue'e xini na, ana na vi. Cha tu'un lu yo ra tu'un ña sa'a ña va'a tsi na vi. Te nda tatu kuenta ne ko ni xiku cha soa ra koni ña kusi tuku ini na ri vari kue kunta ini na cho. Cha te tsa ña wa tono ndi ini cha ya ta ka'an yo tu'un yo ra kachi ña Stonjus na chinche yo. Stonjus na kua'a kutuni ino, to kua na kunta ino ña ka'an tu'un yo. Cha ño ku in tu'un lu ña kuni yu ndakani tono tsini kivi chi, cha ña na ku cha so'o ko tu'un yo, sa'a me ko tsa ña tono sani ndakani tuku in cha ña tono tsa ye kue in kua kue nivi ku na ndasa'a tu'un Stonjus sa'a me ko cha yo ku ña tsa ye va'i, cha te na ña na ku cha so wa sa me ko, cha sa ndi na kavi tuku sachila, cha sara na kua'a Stonjus kutuni no to ndakani nchi tsa'a kai tono ña ka ku in ña ku tu'un lu kuni ndakani tsini kivi chi. Tu'un yo ra inka ini tutu cha Mateo capítulo 5, cha ra ngi tsa ko kua ña ku ña ku kua 13 sara kun sa ancha kua 16. Ajá, tono Mateo capítulo 5 versículo 13 mancha 17 na cho sachila na cho. Cha ña na chika yo na ku cha so'o ko sara tansi no ra na unche tu'un nchi ku ña kacha. Jesús na'a ya ña kue na ndaka ya ku na tono in tsi ña nchi. Kue me ko yu ku ko yu tono in nu ñayivi. Cha tatu in ka kue u'va ki, ma ku u'va ka sai va'a ki, cha ku skana na ña ichi cha kue nivi kunkuai na ña. Kue me ko yu ku ko yu tono in ñu'u ña nchi nu ñayivi. Cha kunkunche kue nivi ko yu tono nche na in ñuu ña kandu xini yuku ña ma ku kunka si'i. Cha ni kue tu na in ñu'u sara chika se'e na ña titsi in kisi. Ko vari kaki na ña in nu suku takua na kutu nu nti'i kue na nte ini ve'e. Cha su'a na ku tu ña sa'a ko yu nu kue nivi takua na kuni kue na ña va'a sa'a ko yu. Cha sa na ndasa ka'nu na pa ko ya ye antivi. Sua ka'an tu'un yo sa ko. Cha na kavi sa tono tu'un yo sachila. Cha ra kachi tu'un yo sa: Mateos capítulo 5 versículo 13 al 16. Ta sa Stonjus. Kachi tu'un yo sa: Vosotros sois la sal de la tierra, pero si la sal se ha vuelto insípida, ¿con qué se hará salada otra vez? Ya para nada sirve, sino para ser echada fuera y pisoteada por los hombres. Vosotros sois la luz del mundo. Una ciudad situada sobre un monte no se puede ocultar, ni se enciende una lámpara y se pone debajo de un almud, sino sobre el candelero, y alumbra a todos los que están en la casa. Así brille vuestra luz delante de los hombres, para que vea vuestra buena acción y glorifique a vuestros Padre que está en los cielos. Sua ka'an tu'un yo sachila. Tono yo'o ku ña sna'a tata Jesús nu kue cha ntsitaka ya. Kachi ya sa ña me ko yu ra ku ko yu tono in. Cha te tatu u'va ka in yo, cha ra ntui in ña kue va'a. Anchi kunku u'va tatu va'a ka in yo, kachi tu'un yo. Ajá. Vosotros sois la sal de la tierra. Pero si la sal se ha vuelto insípida, ¿con qué se hará salada otra vez? Ya para nada sirve, sino para ser echada fuera y pisoteada por los hombres. Tono sua ka'an tu'un yo. Cha nu va'a ni kachi Stonjus ña ko tono in nu ñuu nche'i yo. In ña kacho chika ko nu nche'i ra ku u'va ña. To ña ku in tu'un tsiniñu ndaka tongo. Nu va'a ni ka'an Stonjus sa. Cha na kutuni no sa nchi va'a in. Tono ndi so ndi so na cho ndi na ra tsachun na in lio nu nche'i. Tatu iin nchai ña mankoo kunka iin, cha kuai va'a tsatsia, koo xiko ña. Tatu na nka iin ña, tsatu ra na kumani iin, cha kuai va'a tsatsia. Tsiniñu'u kee iin saan sana va'a tsatsia, saan sana yee xiko, sana va'a. Kue tsini kumani iin yo. Cha ñoo kuu ña ni kachi Sto Nchux. Ña kuu kue chaa ntsitaka yata tiempo ni kaa ya tu'un yo. Cha vichi ra tu'un yo ra nduta mee ko ma chaa kii vichi. Tatu na kacho saa mee koyu ra kuu koyu tono iin nuu ñuu che yo. Cha na kacho saa mee ra, ¿a kuu saa?, na kacho. ¿A kuu saa? ¿A kuu ni saa? Aja. Ñoo ra so na kachi mee vi, tatu na kachi yo, mee ni ra kuu ni iin, na kachi yo. Mee ra kuu iin, na kachi yo. Va'a cha kui. Aja, va'a cha kui, va'a na ini. Na sa'a cuenta kani uvi bolsa yo, bolsa na kachi yo. Yo ra koo ña, koo bolsa iin, kue iin yo tono nuu vatso ñoo kuan ta bolsa iin. Cha te yo ra tsa yee kue frasco luu, tsa yee kue nuu vatsia, botella luu nuu vatsia. Cha yo na kacho na kani uvi frasco yo, iin a chi so, iin a chi so. Cha ra ña nchee ña ra iin na ndin kui. Solo te iin ña yo ra kui iin tsaa, iin va'a. Cha inka frasco yo ra kui iin yata, ña kue u'va ka. Te ña nchee ña ra iin nuu nai. Cha tono tatu na kunchee to nixi kaa tuku tono nuu vatso, na kacho. Ña nduku ini mee, na kacho, iin ka ra ta inkai bolsa ra ta kachi na ta kunkuun savi. Cha ndukoyo kue iin ka. Ña ka kuu iin tsio ña nchee tuku iin na, iin ka tatu ndukoyo iin ka, cha ra kachi na kunkuun savi. Nai. Cha vichi ra yo ra ña ka'an tu'un yo kuan. Tatu ña kuu kacha: "Pero si la sal se ha vuelto insípida", tatu kui iin, iin ndivi ña va'a ka. Ra inka iin tu'un ndaka tu'un: "¿Con qué se hará salada otra vez?" ¿Nixi kuu u'va nchai ka sa'i tatu tsa ndivia? "Ya para nada sirve", koo ka chuin, "sino para ser echada fuera". Ñoo ra kun skana na ña vari va'a ki, kachi tu'un yo. Cha vichi na kacho ta tiempo yata, tono mee ra ntsi nduta'an ka ntsi nchee xoo tono kue ñoo, ta kue na ntsa'nu ka tuku, su mee ra kutuni na tu'un yo. Kue nivi, kue na ña kue na tsa'ni stiki, tono kue na kumi kue iin ña fisi ki na ña tsa'ni na stiki, xiko na kuñu. Cha ta tiempo yata ra koo kue ña kuu kue kaa ndaxiko nuu kunka va'a kue kuñu yo ni tsio. Koi. Ña vichi kuan ntsikoo kue kaa yo. Cha ta tiempo saan ra iin ka kuan ntsi tsoso na sata kue kuñu ka. Cha iin ka kuan sa'a ña na va'a inka kuñu ka tokue kue tivia. Tsoso na iin ra staya na nuu nikanchi. Cha te iin ka kuu ña nchaa tu va nkuu kati kue ña ntikama sata kuñu ka, nkuu tivi kuñu ka nkuu. Cha iin ka ra sa'a tuku ña ntaya kuñu ka. Ta ndaya kuñu ka tsi iin ka ra ndaka'nu na, ndachikava'a na ini nto'o a ini costal, nixi ni kanu chikava'a mee na. Cha ña ra kuu kunkai na'a, iin ka kuu ña sa'a ña nchaa kuñu ka. Vari u'va iin ka. Cha tatu na kuu na koso na iin, iin ña kue u'va, cha ma nkuu kuna va'a, nkuu kuu ini iin ka, tono nkuu chikava'a iin ka kuñu ka vari va'a ka iin ka. Ña iin ña va'a ka, ña ka kuan kuu sa'a kuu kunchai kuñu ka. Aja. Cha vichi na kacho, vichi na ndaka tu'un ko tu'un yo, cha nuu va'a ni kachi Sto Nchuxi ña ko iin. Ni kachi ya ña kuu kue chaa ntsitaka ya ka iin, vari chaa ka ka kuu kue chaa kunkuna va'a tu'un yo. Chaa ka ka kue chaa kunchikava'a tu'un yo, chaa ka ka kue chaa kunkuna va'a tu'un yo. Cha ra kuu ndayai nuu inka na, tono kai. Tono ka tu'un yo saan kuu ndaya'a tu'un yo kuu nchaa nuu va'a, vari iin ka ra nchai kuu inia, ntsi nchai kue ña yo, ni kuu inia kue ña yo, ma nsa'i tivi kue ña ka. Cha saan ki kuu kue chaa ka tono ka tu'un ntsi chaso kue ra yu'u mee Tata Jesús. Cha ra saan kunkoo tu'un ka ndasia'a kue ra nuu inka kue nivi, saan kua'an tu'un ka, saan ka nchai ma chaa nuu yo. Tsa'a ña ka ni kachi Sto'o Nchuxi ña kuu kue ra iin. Cha vichi na kacho saan, tatu meeko ra, na kacho, ña cha mee a kuu iin, na kacho, tono ka'an tu'un kue ko iin, tono iin iin, te tono ni iin, na kacho. Aha. Cha ra tatu kutu'va ko, kutuni ino tu'un yo'o. Cha ra kuu ino tu'un yo'o ra ncha ko tu'un yo'o ña ma ngu kava tu'un yo'o ntui inka tono kue kacha. Tono ka mee tu'un yo'o ra saan ndasia ko nuu kue ta'an na kuu ini na tu'un yo'o. Cha ra kuu ña kacha ña koo tono iin iin. Vari kuu ino tu'un yo'o, ncha ko tu'un yo'o ña ma ngu tivi a tono kai tsa'a mee Sto'o Nchuxi nuu ko ra saan na ko ndasia ko nuu inka ko nivi. Ña ka nuvi a kutuni ino, nuva ni kachi Sto'o Nchuxi ña kue chaa tsi ta ka ya ra kuu kue ra tono iin. Cha saan ni ki kuu kue tono kue yo'o, kue na iin tiempo vichi, ña kutuni ino nchi tsa vi. Cha tu na ka'vi ka ra kachi tu'un yo'o saan. Ña kuu ña kua'a 14 yo'o ra kachi ña, ntsinuni ka ra ña kuu kue chaa ka tono iin. Cha te inka ka tu'un yo'o ra kacha ña, tatu kue uva ki ra koo ka chuin. Ña va'i ku ña kaskana na ye'e ra kuain na ra ndi tuun. Aha. Ña tatu va'a ki. Nchi kuni tu'un yo'o kacha, na kacho. Tatu meeko ra koo ini vii na ni kutuni ini tu'un yo'o, cha ra koo tono iin iin va'a. Cha tatu koo tono ini vii na kue na va'a tu'un yo'o. Kue kutuni ino tu'un yo'o, kue na va'a ko tu'un yo'o tono kai ndasia ko nuu inka nivi. Kua'a te ndakano inka tu'un ña kue kuu tono ka mee tu'un yo'o. Che ka ra koo tono ki kuu iin iin ña ndivi. Ña ndivi, tatu ndivi iin ka, va'a ki, ngu uva ka nchee isi ra nchi chuin, kuskana na ye'e to kuain na. Ña va'a ki. Ña ka ni kachi mee Tata Jesús ña koo tono iin iin. Cha ña kuu kua'a 14 yo'o ra kachi tu'un yo'o saan sa'an chila ra kacha. Vosotros sois la luz del mundo. Aha. Meeko yu ra kuu ko yu tono iin ñanchii nuu ñayivi yo'o. Iin ñanchii. Saan ra kachi tu'un yo'o saan. Vosotros sois la luz del mundo. Una ciudad situada sobre un monte no se puede ocultar. Meeko yu ra tono kuu ko yu tono iin ñanchii. Tono ki kuu iin ñuu ña intuu nuu yuku sukun a iin loma, na kacho. Cha ngu chikase'e na ña vari ntsitsi nuu intui, tu nuu intuu ñuu ka. Ara kachi tu'un yo'o saan, sino sobre el candelero y alumbra a todos los que están en la casa. Aha. Meeko yu ra kuu ko yu tono iin ñanchii. Tono iin ñuu ña intuu iin nuu loma sukun. Cha ngu. Ngu chikase'e na, na kachi to. Aha. Xina ni kachi ya ña koo tono iin iin. Ña uvi ra kachi ya ña koo tono iin ñanchii. Nchi ka kuu kue nivi kue na kuu tono iin ñanchii? Kue na ka ka kuu kue nivi kue na ni kuntaa ini tu'un Sto'o Nchuxi. Tsa'a ña kuu na iin ñanchii. Cha saan ra kuu tuku na tono iin ñuu ña kantuu iin yuku sukun. Cha ngu chikase'e na. 15 yo'o, 15 yo'o. 14, sí, 14. Vosotros sois la luz del mundo, una ciudad situada sobre un monte no se puede ocultar. Nuva ka'an tu'un yo'o saan, nuva ni kachi Tata Jesús tu'un yo'o nuu kue chaa ka. Ni kachi ra, ni kachi Tata Jesús tsi kue chaa ka saan. Tsa'a ña kue chaa ka ra ndakuni kue ra tu'un va'a ña ndakani Tata Jesús nuu kue ra. Cha tsa'a ña kua nduu kue ra iin ñanchii. Cha nuva na kacho, tono kiku tiempo vichi na kacho sa, mera tsini yu tu'un Stonchux. Mera nda kuni yu nchi ku Stonchux ya kayu tsa. Na kacho. Cha kue ta kue nti sa nti tu'un na ntsini so'o ña ka'a ña nda kuna Stonchux ña ko se Stonchux. Kue nara nda koto na ichi yo nchi sa'a nchi ka'a. Cha nuva ri nto iña nchi nuna. Nto iña nchi tono iña tu'un nuna. Ngu chikase. Tera nchi tsa kuño na kacho. Kua meso nivi tono tiempo mi nka mi chumera. Kua meso kue nivi. Tsatsa'a na i nu tutu tu kue na kavi na tu'un Stonchux. Nu ye i tsika tavi na nu Stonchux nu nda kua na ta tsavi Stonchux. Solo te mi ki kuni na ka'a na ña ku na i na tsa'a nu tsika tu'un Stonchux nu ye tu'un Stonchux. Cha nuva vari kue ku na tono i inka a kue ku na tono iña nchiga. Ncha tsa na kutu'un nina. Cha ra tuna tsa na kutu'un nina ra kungitsa na nda kanina tu'un yo. Cha kue na ntsini so'o tu'un yo ra kungitsa na nda kuncheña na. Ndu na ina tu tsi kanu nchi kani kuana. Cha tsaña kuña kuna tono iñu ña kantu nu suku ra ngu kesi. Nchi kona cho tono kikume na cho tono kikume ni tatu tsa'a kue ni veñu ye inu tutu kue ni cha soni tu'un Stonchux. Cha ntsini kue na me kue ni ra tsa'a ni veñu cha ndu kue ni inivi tono iña nchi. Ngu ka chikase kue ni. Ña va kua cha so ini ni ra nda kani kue ni tu'un yo. Vari ndu kue ni iña nda tu nu ña yivi yo. Ño kua kachi ña ku kua tsa'u yo. Cha kua tsa'u iñu ra kacha sa: Así brille vuestra luz delante de los hombres. Ajá. Sana ku tungo yu. Sana ku nchi ko yu. Nu kue cha nu ña yivi yo. Nixi na kacho. Nixi sa ku nchi nu kue nivi yo. Nixi sa ku nda nchi nu kue nivi yo. Nixi sa ku iña nchi nu kue nivi yo. Vari kachi tu yo, así brille vuestra luz delante de los hombres. Sana ntato ña ku'ukoyu iña nchi nu kuechayo, kachi Tata Jesús. Nixi ku'u iña nchi, chi na i lámpara chayo kaka nu suña ka. Ña kuni Tata Jesús kachi ya yo'o kuña, tato ni kutuni no tu'un yo. Cha na kuna katsi kotsi xi no tsi ana ko. Ña Stonchux ya tsinu ino ra nche'e ya nchi santi isoki. Cha tsa ña kuña na kutuni no tu'un yo. Cha ra na sa'a ña va'a nu ña yivi yo. Vari sasa na kuni kuenivi yo ña ko iña nchi nu ña yivi yo. Tato mena kachi yo, mera ntu iña nchi nu ña yivi yo. Cha ra nu ara ni kitsa i hora jara kuayo ña no ka i huerta tu tikua a i huerta nche'e a nchi kua ka i. Cha ra na i bolsa ra tsini kivi ni ini ga ña kinchayu tikua na ga a nche'e na kinchayu tono skuina na gacho. Tato na sa ña ra a ku i ña va'a nu kuenivi yo. Kue ku i ña nchi nu nivi yo. Kuni a kacha ña xini lo ana lo ra inka i ñu na ga. Vari ña sa ga ra suña va'a vi. Kua kue tono kue yo na choni, tsi tan kora ka ko sa. Ko ña sei na ko yu kinchayu vasu kumi uña. A vasu iña vasu uvia na cho. Ko ngatsi na kacho. Te ña sa kuña ña sa ga ra skuina ko. Ña ka kua sa, ko ka nchuku inka ña sa. Skuina ko ngi. Cha ña ra tato na sa ña ra inka io ñu na ya nto ña nchi. Ña keta kue tu'un va'a yo'o xino, ña keta tu'un va'a yo'o anako. Tokua ntakuna sa'a ña va'a. Inka io ñu na. Cha tsa'a ña kua, cha ntaka, kue cha ntaka Tata Jesús ni kachi a. Mekoyu ra kuu kuyu tono iin. Mekoyu ra kuu kuyu tono iin ña kuu kuyu tono iin ña nchi. Mekoyu ra kuu kuyu tono iin ña tuun. Tatu ntatuun. Cha nkuu kunkuyu ntachintu koyu a titsi tsito koyu. Tsini ña kuntui iin nu suku tokua na kutu ini ve'e ka. Sa ki kuu kuyu, ni kachi Tata Jesús. Cha tatu sa ni kachi Tata Jesús nu kue cha ka. Cha kue cha ka ra ni kutuni ini kue ra ña ntiso ki ña ntsika kue ra nu ñayivi yo'o. Cha ña ntsi tu ta kue ra sa ra kuu ña sa'a ra ña va'a nu nivi. Cha nu va'a ri ntuu kue ra iin cha nchi. Cha kuenti kue nivi ka ra nche'e na nchi sa'a kue ra tsika nu ra. Cha saani ki kuu tuku kue yo kue nivi na ntoo yo tiempo vichi. Tatu kacho, tatu kachi kue ni a ntakuni kue ni Sto'o Nchuxi, tsini kue ni Sto'o Nchuxi. Kuncha kue ni nchi kua sa'a ni, nchi kua ka'an ni. Iin ki, iin ki, nchi tsika nu ni. Pari tatu koo ra, kuenti inka kue na ntsini ña sa'a ni iin nu tsika tu'un Sto'o Nchuxi. Cha nkuu ka chikase ni. Pari kue nivi ra tsa tu nche'e na ni vari ntuu ni ña nchi. Tsa'a ña kua tsini u kuncha nchi sa'a. Ño kutu ni kachi Tata Jesús. Cha tsa'a ña kua tono tsini u ntakani vasu xoo lu nchi kuña kacha. Tokua na kunta ino nchi kuña kacha. Pari tatu ina kavo ni ra ma kunta ino nchi kai. Cha ña kuu iin tunto ye'e kua meso kue nivi. Cha ño kua ntakani tono ña vichi. Kachi tu yo sa. Versículo 16, ora kacha. Así brille vuestra luz delante de los hombres, para que vea vuestra buena acciones. Ajá. Sua'a nchi, sua'a na ntatuu koyu nu kue chayo. Tokua na kuni kue chayo ña va'a ña sa'a koyu, ni kachi Tata Jesús. Cha ra tu na kacho sa, tsini na yo, tsini na yo, tsini na yo. Ña tsa'a kue na ve'e nu kavi na Biblia, iin ve'e nu ntakoñu'u kue na Sto'o Nchuxi, na kacho. Solo te tatu na kunche nchi sa'a na. A ntakita'an ña kavi na yo'o tsi ña sa'a na ka, a ña kuu ña siin ka'an ña kavi na yo'o ra siin kuu ña sa'a na ka. Tatu sa ra na ka ra ncha ntuu na ina iin, ncha ntuu na ina nchi nu kue ta'an na na ntsini tu'un yo'o. Cha ra tu kuu na ina na tsa nta nchi nu Sto'o Nchuxi, nta nchi na nu kue ñivi yo'o, ntuu nchi na, cha ntatuu na. Cha tsini u va'a ña sa'a na. Sa sana kuu na tono iin Sa sana kuu na tono iin ña nchi nu ñayivi yo'o. Ña ka kuu ña kuni tu'un yo'o kacha. Ña tsini u kutuni ino ña xino anako. Sa ra tokua sa'a ña va'a nu ñayivi yo'o. Na ntatuu ko nu ñayivi yo'o, ko iin se'e Sto'o Nchuxi. Cha ra tokua ntisa nti tu kue nivi kue na tsini yo ka. Cha ra na kunche na yo ri tsa ntatuu ko. Cha ra na kunche na nchi sa'a. Tatu va'a ña sa ra ntantuu ko iin ña nchi nu na. Ajá, cha ra tu va'a ña sa'a. Che nchi kunkachi Ña kunkachi na kua tsa ra se'e tachi kua tsa su se'e Sto'o Nchuxi viri. A su kacha tsa iin ve'e ñu'u ra kunche ka ña se. Ña ka kuu nti tu kunkana tsa. Cha tsa'a ña kua kachi ña kuu kua u tsiuni. Tatu inka ra va'a ki. Nchi kunkuu kua sai. Ko kachun. Kuskana na ña yera kunkua iin kue cha ka ña. Va'a ki. Ajá. Tatu ma sa'a ña va'a nu Sto'o Nchuxi. Kacho ntsino tu'un Sto'o Nchuxi che tatu ma sa'a ña va'a. Nchi ko? Ko tono iin ña va'a kaka. Ña kuu sa kua kunkanu na sa. Ña kuu sa kua kunkunche nu na yo. Che inka kua kuu ña yee iin ta'an na tsa ntuku keta yo xini na kunta ini na tu'un yo'o. Cha ra tu na sa'a iin ña va'a. Cha kunkuu kuso iin ña sa cha kini tokua kuu kitsi na kunta ini na tu'un Sto'o Nchuxi. Ko ña va'a, tatu na kunta ino tu'un yo'o. Cha ra tu na kunta ino tu'un yo'o. Cha ra nkuu ko iin che. Kunkuu ko iin ña va'a nu ñayivi yo'o, nu kue ta'an kue na. Paso kuu na, taa kuu na, too kuu na, nchii na kuu na, na yo'o. Soo ki ntsini na ña sa'a tsi nuu Sto'o Nchuxi. Cha ntsini na ña sa'a ña va'a. Cha ña ka kuu ña ndakuni na. Ndaa na yo'o ra ndaa ka'an na, se'e Sto'o Nchuxi kuu na vari. Mee ki tsini yu kenda nchua na iin ña yo'o. Mee ki tsini yu ka'an na iin tu'un nuu. Ini vii iño'o kuu na. Ini vii, na mani ini kuu na. Ini vii, na va'a ña sa'a kuu na. Tsa'a ña kua ndaka'an. Ña kua tsini kuncha ndisa ndi tuku kue yo, kue na tsini tu'un yo'o. Cha saani ki kutu kue ta'an lo kue na cha kutuni ini tuku yo. Cha Sto'o Nchuxi na chinchee kue na kundaa ini na tu'un yo'o. Tsa'a ño kua tsika vancha tu'un yo'o. Tu'un yo'o ra so'a nikachi mee tata Jesús tsi kue cha ntsitaka tata Jesús. Cha tu'un yo'o ra kancha'i. Tatu na kutuni ini na, kutuni ini yo. Cha yo'o ra iin ña vii ndatu vii nuu Sto'o Nchuxi, vii ña nuu Sto'o Nchuxi. Cha vii tuku nuu kue ta'an, kue na tsini yo. Tsa'a ña vi nikachi Sto'o Nchuxi: Mee ko yu ra kuu ko yu tono iin. Mee ko yu ra kuu ko yu tono iin yanchii. Mee ko yu ra kuu ko yu tono iin ñuu ña kantu'u iin yuku sukun. Mee ko yu ra ndatu ko yu, ndunchi ko yu nuu kue cha yo'o. Cha tsa'a ña kua tsiniñu'u sa'a ko yu ña va'a. 16 dice: Así brille vosotras luz delante de los hombres, para que vean vuestras buenas acciones y glorifiquen a vuestro Padre que está en los cielos. Tatu va'a ña sa'a ni, va'a ña sa'a ndisa ndi tuku kue ni, vii na ni kundaa ini tu'un yo'o. Ña ka kua ndatu ña, kuni iin yanchii nuu kue nivi. Cha ra na kunchee kue nivi yo'o ña va'a ña sa'a ni, va'a ña sa'a va ndi tuku. Cha ra kue na yo'o ra ku ndasaka'nu na Sto'o Nchuxi ko, ya intu'u nuu antivi tuku. Saa ka tu. Ño'o kuu so tu'un luu, ña kuu ndakani tu nuu, ña tsikuaa vichi. Tatsavi Sto'o Nchuxi tono, ndisa ndi tuku kue ni tsi kue na ntsika ndi chaa so'o tu'un yo'o. Ndisa kue na kuntsa tuku chaa so'o tu'un yo'o. Tatsavi kue ni, tatsavi kue ni, ndi'i ni tiempo, tatsavi kue ni, ña sa'a kue ni, tu chi lu tono chaa so'o ni tu'un yo'o. Cha ño'o ra iin ña vii ndatu vii. Cha Sto'o Nchuxi tono mee ra ndi'i ni tiempo ka'in yu, Sto'o Nchuxi na chinchee kue ni. Sto'o Nchuxi na chikaa va'a kue ni, Sto'o Nchuxi na kuncha kue ni, kue se'e kuachi ni, kue chuun sa'a ni, na chinchee ya, na chituu ya kue ni takua kuu ko'on nuu ñayivi yo'o. Ño'o ni kuu ña tsika nuu Sto'o Nchuxi cha ño'o ni kua kuni tuku nuu Sto'o Nchuxi. Cha tatsavi kue ni, cha tono ka'in yu saa tatu va'a tu'un yo'o nuu kue ni, nikundaa ini kue ni ña. Cha stucha kue ni ña, na ku'in, kuchaa so'o tuku inka tuku ta'an lo. Tono ji va'a tono ño'o kuu ña. Yo'o kuu ña tono, yo'o kuu cuenta mee tono ña Facebook, yo'o ña ndakani tu'un luu yo'o. Cha saani inka tuku iin cuenta nuu ña YouTube, tono ika nani kuu ña tono El Evangelio Eterno. Saa nani kuu ña, tono ña página yo'o nuu YouTube, cha ika kuu kuchaa so'o tuku ña. Cha saani kuu kasa tu kue ni, kuu ka'an kue ni iin tu'un, ka kuu chaa kue ni ra chaa kue ni iin tu'un tatu nchii ña kuni kue ni ndakatu'un ni. Cha chaa kue ni nchii kua kuni ni ndakatu'un ni. Cha ta ña kuu chinchee ni ra na chinchee ni. Cha ta ña nkuu tuku ra na kakan nuu Sto'o Nchuxi kua'a ya kutuni nuu. Cha saani kuu tuki tono tatu kuu stucha kue ni tu'un yo'o, na ku'un tuki. Saa inka tono nuu cuenta kue mee ni ra stucha ni na ku'un tuki inka nuu, na saa kuchaa so'o tuku kue ta'an. Yee na ra tsiniñu'u na tu'un yo'o. Saa yo'o kuu ña tono ña inka yu tsini kivi vichi ndakani so tu'un luu yo'o. Cha ra tu mee ni ra va'a ka vi ni, va'a kutuni ini tuku ni, ta tsa'a Sto'o Nchuxi, tsa tsini koi. Cha saani ndakani tuku ni tu'un luu yo'o na ku'un tuki inka tuku chyo. Ño'o ni kuu so iin tu'un luu, tu'un Sto'o Nchuxi tono ndakani tsi ni kivi vichi. Cha Sto'o Nchuxi chikaa va'a va ni. Cha tu mee Sto'o Nchuxi ko kuu ya, kuni ya, ndakita'an tuku ko inka tuku una kii ra yo'o na ndakani tuku iin tu'un luu kuchaa so'o ko una kii. Cha Sto'o Nchuxi koo tsi va ni, na ka'an tuku ko inka chanja.